Na italanoa rogo levu e rogo saka tiko vei keda ena yakavi vinaka nikua. Era sa dau vunau saka kina vei keda o ira na noda italatala. Eda sa dau rogoca wasoma saka tale ga ni da se qai tubu cake mai. Ia au nuitaka ni na veivakarautaki na Kalou ena itakitaki lailai e vakarautaki me noda ena centenary ena yakavi vinaka saka nikua. Na ulutaga ni vakasama me na noda saka tiko na yakavi edaidai, ko Jisu duadua na ikawakawa mai na rusa, na veisau ki na lotu dina. Jisu duadua na ikawakawa mai na rusa, na veisau ka vaka kina ki na lotu dina. E tolu saka ga na inaki ni vunau au nanuma meu veiwasei saka kina ena yakavi edaidai. Na imatai, oya saka me da na kila tiko ni sega ni dodonu me da dau dusia ka beca e dua na ka e, me kakua ni da dau dusi ka beci e dua ena ka e cakava. Ni sega ni dodonu me dau dusi ka beci e dua ena ka e cakava. Kena ikarua, ni veisau ni itovo e tekivu mai na vakasama. Ni veisau ni itovo e tekivu mai na vakasama. Kei na kena ikatolu, ni sa i Jisu na rarama kei vuravura. Kena ikatolu, ni sa i Jisu na rarama kei vuravura. Ena yakavi vinaka saka nikua, au na vunau saka tiko ga vakaitalanoa, na qai vica saka tiko ga na tiki ni talanoa ena qai noda saka tiko, me da na veiwasei saka tiko, domo saka tiko ni Kalou vei keda ena yakavi vinaka nikua. Na gauna dredre e yaco toka kina na veika e mai yaco toka. Ena dua na mataka lailai, qai lako mai o Jisu ena nona vunau tiko mai na ulunivanua ni veiolive. Sa raica gona ni ra sa kauta mai o ira sara ga na Farisi kei ira na vunivola, o ira na qase ni lotu, era sa tuiraka tu mai na marama oqo. Ka ra via mai veretaki Jisu tale ga kina, ka ra kaya tiko mai, sa kaya na lawa i Mosese, sa tukuna na lawa i Mosese, koya sa dautagane me na vakaviriki ena vatu. Niu raica saka tiko na kena ivakavakadewa vakavavalagi, keda na dautagane, kena ibalebale ni sa dua na marama sa levu na tagane e moce vata kaya tiko ena veigauna. Ia niu raica na kena ivakavakadewa vakavavalagi, e tukuni tiko, a woman that has committed adultery, ni dua e sa veiyacovi taudaku ni nona vakawati, se ni se bera ni vakawati. Koya na veika era kaila vakasaka tiko mai vei ira na liuliu ni lotu, ni dodonu me vakaviriki ena vatu, me vaka e sa volai saka tu ena lawa i Mosese. Eda raica saka tiko na noda bula saka tale ga vakaitaukei. Oqo saka tale ga e dua na ka eda sa dau rarawataka vakalevu, vakabibi vei keda na weka ni yalewa. Me da lako beka ena dua na vanua, qai lai rogo mai e dua na irogorogo me baleti ira na noda marama. Kune beka vata kei na dua na cauravou, se sa ka beci sara ena noda gauna, ena noda vanua, ena gauna oqo, na veika eda rogoca tiko me dua na marama e dautagane, se me dua e veiyacovi tiko taudaku ni nona gauna ni vakamau se na nona vuvale. Au wase cauravou lailai, keimami a gole ena dua na soqo ni somate, ena dua ga na koro mai na noqu yanuyanu. Keimami, au sa moce tu, sa viavia rua toka na kaloko ki na tolu. Au qai kidacala, au sa rogoca tu e dua na, sa dua na veivacu levu sa caka tu ena vanua keimami moce tiko kina. Dua na yalewa, dua na marama keimami lako vata tiko, sa moku tiko, a moku tiko vei iratou na ganena ena ivalavala vata oqo. Vakaraitaka tiko, e sega ni dau ciqomi vaka tiko na itovo ya. E vica saka na, rua saka na vakasama au nanuma ni rawa ni da vulica mai na veika e yaco oqo. Na imatai, na noda dau kelikeli vakatitobu me baleti koya e vakayacora e dua na cala. Sa da na biuta na veika e yaco ena iVola Tabu, sa da na kalawa tale yani ena veika me baleta na noda bula raraba. E levu na veika e dau yaco. Sa dau levu ga na gauna na noda totolo me da sa via veikau mai, me mai dusi. Levu na gauna eda sa via veiviri ena vosa, veiviri ena veika eda dau vakayacora, da veivosataki. Na taro ena yakavi vinaka nikua, sa bau dua e tu me siro sara mada vakatitobu ki na yavu se na veika e vakavuna na kena yaco e dua na ka. Sega ni a rogo na lesoni me a dua e bau taroga mada na marama oqo, na cava na vuna o vakayacora kina na cakacaka oqori? O lai tini tu vakacava ena cakacaka o lai vakayacora tu oqori? E vica saka tale ga na taro ya au nanuma ni dodonu me da na dau taroga ena so na gauna e yaco e so na ka ena noda bula. Noda bula vakavuvale, levu na gauna da rogoca ga e dua na ka sa lako vata mai kei na noda sa lai tiko sara ena veika me da na vakayacora. Na vosa meda na tauca, da qai rogoca ga e dua e tukuna e dua na ka baleti iko, sa ko waraka sara tu ga mo na sotavi koya. Na vosa o sa bulia oti tu, na vosa mo na tukuna vei koya. Vei ira na turaga, eso sa vakaququi vacu oti tu, sa waraka tu ga me rau sota. Katia tu na yamena, katia tu na batina, sa waraka sara tu ga me sota. Sa bau o vakekeli mada? Sa bau o vakadidike mada? Se cava na vuna e yaco kina na veika e mai yaco? E dua beka e tukuna e dua na ka baleti iko? Vataroga mada. De dua e dina tiko. Ke dua e sa vakayacora e dua na ka, eda rai ena noda ivolamata, au kila ni lelevu sara vei keda oqo eda sa tu ena ivolamata. Levu na ka e sa dau yaco. Yaco na coqa, yaco eso era vauci ena lawa ena vuku ni waigaga ni veivakamatenitaki. So era vauci ena veilasata, na veika me baleta na veiwekani, romantic relationship, extramarital affairs, lasa, sa tu ena noda ivolamata ka da sega rawa ni da cakitaka. Levu ga na gauna da rogoca ga ni dua ga e biuta tu mai e dua na post, a lako sara na kena vosa. A lako sara na veika eda tukuna me baleta na ivakarau me yaco. Au raica toka na vica na siga sa oti, dua na coqa e yaco ga ena Edinburgh Drive oqo. Dua na gone sa, dua na lewe ni vanua sa biuta sara tu yani. Maleka sara, a sivia na draiva vakalialia. Ena veika ga e yaco, sa yaco sara na ka e tauca. A ra qai veivolavolai tale tiko. Ia ni da na vakekeli sara i loma, ena tolo ni noda vakekeli tiko ga ya, eda na lai raica kina e dua na ka ena vakamalua taka na noda cudru. Eda na lai yaco ena dua na vanua e tarova na noda cudru. Eda na lai yaco tale ena dua na tolo ni vanua ena lai tubu tale kina na noda loloma. Na cauravou ya sa oti tale toka e vica na aua, au qai kila ni cauravou mai vei keitou mai Gau. Lako sara tiko na tagi, lako sara tiko na mosi mai vei ira na neimami veiwekani. Ia vei ira na sega ni kilai koya, na nodra sega ni kila o cei qo, e mai leqa tu vakacava, sa na yaco sara na vosa. Sa na yaco sara na dusi. Na inaki saka tiko ni noda matai ni vunau ni sega ni dodonu me dau dusi e dua ena ka e cakava, vinaka se ca, me kakua ga ni dusi. Ena vakatau tiko ena gauna, ena vakatau tale tiko ga ena draki, na draki e sotavi. Ke cala dina beka, ena qai tiko ga na gauna kei na kena draki me na qai vakasavui kina na nona vakadodonutaki e dua. Ia me kakua ni dau wariri se dau kusa na gusuda meda vosa, se me kakua ni da dau tabea cake vakatotolo na ligada meda dusi. Baleta ni da sega ni kila, na dusi qori e rawa ni lai kuri ni mavoa, e rawa ni lai kuri ni leqa. Me vaka e yaco tiko vua na yalewa, na marama sa kune yani qo, era sa dusi ga. Sa sega ni bau dua e tarogi koya, ko rawata tiko vakacava na nomu bula? Sa sega ni bau dua e tarogi koya, e dina se lasu? De dua e lasu tu beka ga o koya e dretaki koya tu mai? Sa sega ni da dau vakatataro, ka sa dau totolo ga na ligada meda dusi. Kau nanuma kina ni dua na lesoni eda vulica saka kina, vaka e yaco vua na marama oqo, da dau vakatataro mada, da wawa mada vakalailai, ni bera ni da qai kaya e dua na ka se da vakayacora e dua na ka, ni basika cake e dua na itovo ka e vakayacora na marama oqo se dua tani tale ga na itovo e dau vure mai ena noda bula vakaveiwekani, noda bula vanua ni cakacaka, ka vaka kina noda bula ena loma ni vuvale ena veisiga. Na kena ikarua saka, Meda na kila saka tiko na cava e iwali vinaka duadua ni leqa oya. Na cava e iwali vinaka duadua ni leqa oya. Sa vaviriki, sa i koya beka na iwali vinaka duadua eda na rawa ni vakasamataka? Se tu tale e dua tale na iwali eda rawa ni na vakasamataka me wali kina e dua na leqa. Ia, na veika na mai yaco, ke mani da vaqaqa vaqo se vaqo, nanuma meu vakadeitaka tiko vei keda ni ca ena ca tiko ga. E ca dina. Ia sa qai tiko na noda itavi o keda na tiko wavoki. Matai, meda vakadidike. Kena karua, meda na vakasaqara se cava na iwali ni leqa. Me rawa ni da na vukea kina na marama oqo. Me rawa ni da na vukei ira kina na luveda era sa vakacalai tu ga ena liga ni lawa. Me rawa ni da na vukei ira kina na lewe ni noda vuvale era sa sikalutu vakayauyau tiko ga ki na veitemaki ni vuravura eda tiko kina oqo. Na cava na iwali ni leqa? Na iwali ni leqa sa i koya na veika meda na veivosakitaka ni bera ni da toro yani vua e dua e vakayacora e dua na ka ca. Meda qai lako yani, da sa lako vata tiko yani ena iwali ni leqa. Da kakua ni lai vakaikuritaka tale na leqa. Mamada ga na marama oqo, sa sega ni qai soli tale vei koya e dua tale na gauna, e dua tale na chance ni nona vavinakataki koya. De dua se qai matai ni nona cala. Matai ga ni nona cala oqo me sa vamatei sara. Na iwali ni leqa eda na kauta yani vei ira na wekada, vei ira na luveda, vei ira na noda lewe ni matavuvale, ena rawa ni lai tarai ira cake mai na noda dusi ira ga, ka da sa dresuki ira, ka da butuki ira tiko ga i ra. Sa kaya tiko ga, sa ra gone butabutako, gone butabutako. Nomu icili ga na vale ni veivesu. Sa i koya beka oqori na iwali vinaka rawa ni da kauta mai, me da tara cake kina na noda matavuvale, me da tara cake kina na noda veitikotiko, tara cake kina na noda valelotu, tara cake kina na noda Viti. Me da sa na vakasaqara na iwali ni leqa era vakayacora tiko na lewe ni noda vuvale, vakayacori tiko na loma ni lotu, vakayacori tiko na matanitu, vakayacori tiko na vanua, me dau vakasaqarai na leqa. Kakua ni caka na veidusi. Baleta ena sega ni na dua na vanua ena yaco kina, ena kune ga kina na mavoa, ena kune kina na mate, ena kune kina na karusa. Kakua tale ga ni da na mai coriti tu kina. Dua na tavalequ, dau neirau iba tu ni keirau sota, au mai coriti. So na leqa vaqo eda na mai coriti tu kina. Savasava sara tu ga na noda bula, da totoka tu, da qai via lai vakaitavitaki keda tu ena dua na ka eda sega sara ga ni kila eda na lai coriti tale kina. Vakasamataka sara, e dua na qito a vakayacori tale ga mai na noqu yanuyanu. E rua na veivugoni a rau tiko tale mai na dua na koro, a rau qai lai sara qito, a rau lewe ni koro ya, na koro tale kadua. Sa caka tiko vaqo na qito, qai caka dua na veivacu. A ra veivacu ira na qito tiko, na nodrau koro vata kei na dua tale na koro. Ia o rau tiko tale mai na dua na koro. A ra veidredre ga na gone ko ra qito tiko, rau cici mai loma o rau, rau via mai veivacu. Gauna ga ra tasere kina, a ra dui gole lewe ni timi, a rau dodo tu ko rau na cici mai loma. Sa tu na ca, rau via mai vakaitavitaki rau kina. Rau mai coriti. A sega tu ni dua na nodrau cala. Na nodrau via vakaitavitaki rau mai ena ca sa yaco tiko ya, mai kedrau kina na isamu ni dau. Ra dui lesu na vo ni gone, rau dui dodo tu o rau. Au sa vakanuinui saka tiko kina ena loma saka ni noda bula, loma ni noda valenilotu, vei keda na tiko rawa ena yakavi edaidai, vei keda na sema saka tiko mai. Sa levu na malumalumu sa laurai na noda vuvale. Sa levu na malumalumu sa laurai na noda lotu, ena noda matanitu. Sa vinakati vakalevu na yalo ni vakekeli. Sa vinakati tale ga vakalevu na yalo ni veiciqomi, me ra ciqomi o ira oqo, ka da walia vata na leqa. Da kakua ni kaburaka, me lailai na noda kaburaka. Ka levu ga na noda walia tiko na veileqa kece oqo. Sa bula na marama oqo, sa ra dui lako. Sa kaya o Jisu, rai mada yani. O cei o raica se dua tale se taura tiko na vatu? Sega, sa sega ni dua e taura na vatu. Baleta ni ra ivalavala ca taucoko. Ko sega, e bati kaya o Jisu, ko sega na nona ivalavala ca me virika. Matai ni vatu sara ga me virika. Era sa dui gole gona ga baleta ni da tamata malumalumu kece ga. Tukuna saka na gone turaga o Jisu, leuta mada, leuta mada na tolo ni kau tiko matamu mai na nomu via lai kauta sara tiko mai na malamala mai na mata i koya kadua. Na vu ni nodra gole ga o ira ya, baleta ni tolo ni kau a tu tale tu ga i matadra. A ivalavala ca tale ga tiko vei ira. Koya saka tale ga me da na dau nanuma tiko, da kakua sara ni dau veidusi vakaukauwa, baleta o keda tale ga e tiko tale ga na noda malumalumu. A gole na marama, a tukuna o Jisu, o raica tale e dua? Sega, au sa sega ni raica tale e dua. Okei, rai mai ke. Au tale ga, au sega tale ga ni tu vei au na dodonu meu cudruvi iko. Ia, vinakata meu na wilika sara vei keda na ka e kaya o Jisu. Qai tukuna vua o Jisu, mo lako, kakua ni valavala ca tale. Sa ko bula, mo na kakua ni valavala ca tale. Ya ga na ka qai tukuna vei koya o Jisu. Mo kakua ni valavala ca tale. Au a wasea saka tiko na lesoni oqo mai vei ira na luveda era vakacalai tiko vakalawa ena juvenile. Au tukuna tiko vei ira, me da na kakua mada ni valavala ca vakacava? Vei kemuni, vei ira, na dredre sara mo vakasamataka na ivalavala ca. Baleta na gauna oqo ni dua ga e vosa ca, valavala ca. Dua ga e butako, valavala ca. Dua ga e kakase, valavala ca. Ia na taro e tiko, me a taroga lesu na marama oqo vei Jisu, mo na kakua mada ni valavala ca vakacava? Baleta sa rui dredre me da kakua ni valavala ca. Ena yakavi vinaka saka nikua, au nanuma meu vakatura vei keda ni sau ni taro oya. Au tukuna tiko vei ira na gone mai na juvenile, iko na sega ni waraka mo lako i tuba mo na qai lai kua ni valavala ca. So beka vei kemuni e vakaleqai mai ena ka baleta na drugs. So beka vei kemuni e butako ni mai tiko kina eke. So beka vei kemuni e laba. O na sega ni waraka mo na qai yaco i tuba ya mo na qai kua ni lai butako, mo na yaco i tuba ya mo kua ni qai lai vakaitavitaki iko tale ena wainimate ni veivakamatenitaki. O iko na nomu veisau me na tekivu sara ga i ke. Tukuna na peresitedi vakacegu mai Aferika, the change must start today. It must start now and it starts with me. Na veisau, kakua tale ni da qai curu yani i tuba. Na veisau ena gauna sara ga oqo me tekivu sara ga vei au. Tekivu sara ga vei keda na veisau. Tukuna tiko vei ira na gone, ke o vinakata mo na kua ni valavala ca tale, veisau wale sara ga oqo. O na qai vakasamataka mo na veisau vakacava. O na nanuma, au kauta mai vei keda na ka tukuna na kosipeli, Marika na kena wase 12, tikina e 30. Ena nona tarogi o Jisu se cava sara mada na ivunau levu duadua, a qai tukuna o Jisu na kena vavalagi, love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Mo lomana na nomu Kalou ena lomamu taucoko kei na yalomu taucoko, na nomu nanuma kece kei na nomu kaukauwa kece. Mo lomana kina na nomu Kalou. Na veisau ni valavala ca e tekivu mai na lomamu. Tekivu sara ga mai na lomamu na nomu sa via veisau. Na raica na ituvatuva ni tiki ni Vola Tabu oqo e tukuni, lomamu taucoko, na yalomu taucoko, na nomu nanuma kece kei na nomu kaukauwa kece. E levu vei keda eda dau veisautaka tiko, eda dau lomani Jisu tiko, eda dau lomana tiko na Kalou mai na noda kaukauwa. Da qai tekivu tiko mai, me qai mai otioti tiko na lomada. Na lomada sara ga me sa vinakata mai na veisau. Na lomada sara ga me tekivu kina na veisau. Na lomada, na yaloda, na noda nanuma kei na noda kaukauwa. Ni na tekivu mai loma ena qai mai vinaka i tuba. Levu na gauna e dau tekivu tiko yani i tuba. Tekivu vei na noda isulu, dau tekivu noda mai lotu. Leqa tiko i loma. Ko dau tiko kina na vosavosa vakaViti ya, bulubulu boro vulavula tiko. Na muri Jisu, se me da kakua ni valavala ca, e tekivu mai loma. Tekivu sara ga mai lomada. Tekivu mai lomada, sa na qai lako i na yaloda. Sa na qai lako i na noda nanuma. Our mind. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Qai muri sara mai na noda vakasama. A qai tarava sara na noda kaukauwa. Levu vei keda da dau veisautaka. Da lomana na Kalou ena noda vakasama, yaloda, sega soti sara tiko ni vinaka. So eda lomana tu ga na Kalou ena noda kaukauwa, ena gusuda, ena ligada, ena yavada. Ia meda lomana na Kalou, se meda kua ni valavala ca tale, me tekivu sara ga mai na lomada sara mai loma, na yaloda, na noda nanuma, kei na noda kaukauwa. Me na qai taucoko kina na noda muri Jisu, se meda kakua ni na qai valavala ca tale kina. Au nanuma na veika e tukuna na dau ni veivacu rogo ena noda vuravura ena dua na gauna o Muhammad Ali, tukuna o koya, champions aren't made in gyms, champions are made from something deep inside them, a desire, a dream, a vision. They have to have the skill and the will, but the will must be stronger than the skill. E sega ni vu ni qaqa na vanua ni vakaukauwa yago. E vu ni qaqa na gagadre titobu, na tatadra, na lalawaka ni kena rawati na kila kei na yalo. Ia na yalo me kaukauwa mai na kila. Levu vei keda sa dau nanuma ga ni sa tu vei keda na kila, sa rawa ni da rawata na veika kece ga. Ia tukuna tiko na dau ni veivacu oqo, dau ni veivacu oqo, koya e tekivu ga mai na nona dau veivacu ena kena botokoci na nona baisikeli. E sigi tekivu ena kila ni veivacu na nona lai jabeni. E tekivu mai na ka e lako mai lomana. Lako mai lomana, lako mai na yalona, qai cakacakataka na nona vakasama, sa qai vasaga na kaukauwa. Na skill qai mai tu vei koya, e tukuna o koya, na skill oqo a sigi tu vei au. E vu mai ena desire, ena dream, ena vision. Na tatadra, na tuvatuvaka, sa qai mai yaco kina na qa ni liga e tiko qo vei au. Na beleti ni veivacu e tiko qo, e sega ni dua na ka au sa kila oti tu. E yaco mai ena noqu vinakata, mai lomaqu, na noqu nanuma, na noqu vakasama, au sa qai mai kaukauwa kina. Vaqiqica tu kina o koya e dua na iwase ni tamata levu, rawata kina na beleti ni vuravura, turaga ya o Muhammad Ali. Ia na muri Jisu tale ga, sa sega ni ki buli ena gusu wale ga, e vinakati me na lako mai loma. Nona tukuna tiko o Jisu vua na marama oqo, kakua ni valavala ca tale, me tekivu mai na lomana. Na qai tekivu mai na yalona, tarava mai na yalona, tarava mai na nona nanuma, sa na qai mai basika ena kaukauwa, na nona physical. Tekivu mai ena nona inner beings. Me lotu rawa mai ya, me veisau rawa mai ya, ena qai laurai, ena qai saravi. Eda na taroga na noda lotu, taroga na noda itosotoso vakayalo, se da sa yaco tiko i vei. Sa lotu tiko na physical body, lotu tiko na mind, lotu tiko na heart, lotu tiko na soul. O ira kece oqo me ra na tamoi mai, me rawa ni na qai rawati kina na lotu dina, da na qai kalawa yani kina. Noda itavi ga na lotu dina ena vuravura oqo, lotu dina. Na bula tawamudu sigi tiko na vuravura oqo, tiko na bula sa bera mai. Me da lotu dina, da lotu dina. Lotu kecekece na veitiki ni yagoda oqo, ena qai laurai kina na tamata vou. Tikina e 12, sa qai kaya saka tikina o Jisu. Sa qai kaya saka tale tikina ni Vola Tabu ni sa vu ni rarama Jisu Karisito. Kena vinakati me na vakalotutaki na yaloda, vakalotutaki na noda nanuma, vakalotutaki na noda kaukauwa, me na kena kavetani ga me rarama ga o Jisu Karisito. Jisu na rarama kei vuravura, ni da na muri koya, eda na sega ni na torova rawa na butobuto. E a ga me na noda isasabai tiko ena veigauna. Baleta e tukuna saka tale ga na ikarua ni Korinica, kena wase 5, tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa. Raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Kakua ni valavala ca tale. Veisau na nomu nanuma, veisau. Me veisau na lomamu, veisau na yalomu, me veisau na nomu nanuma kece, veisau tale ga na nomu kaukauwa kece. E kena itakele duadua ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ena sega ni rawa ni o na cakava duadua. Ena sega ni rawa ni o na cakava ena nomu kaukauwa ga. Ena gadreva na kaukauwa i Jisu Karisito mo na dau dinati koya tiko ena veigauna, wilika tiko na nona vosa, masu tiko ena veigauna taucoko, ena qai yaco mai. Koya na lotu e sega ni ka ni overnight wale ga. Eda na lotu tiko, ena tiko tale tiko na noda malumalumu. Normal tiko ya. E levu sa ra lotu ga vaqo, ra sa nanuma sara me ra sa siviti keda me ra sa lako sara na o. Eda na toso tiko vamalua baleta na veisau kecekece tiko mai na ka qo. Baleta me na qai vua, me na qai laurai. Oi. Sa qai dua na turaga lotu dina. Sa qai dua na marama lotu dina. Ena bula a vesuki voli tu kina na marama oqo, na bula ni rusa, voleka kina ni vakamatei mai na rusa, e ikawakawa ki na veisau na Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni a vueti koya mai, kawakawa mai ya. Ena gauna tale ga e tukuna kina na Gone Turaga o Jisu Karisito me kakua ni valavala ca tale, e ikawakawa tale ga ki na veisau dina na Gone Turaga o Jisu Karisito, e ikawakawa tale ga ki na lotu dina. O koya tale ga na ikawakawa ki na bula tawamudu. Me ceguva, vakalougatataka na Kalou na nona vosa rogo tiko vei keda ena yakavi nikua. Keimami sa vakavinavinaka ni sa voqa na nomuni vosa, vakavinavinaka tale ga ni sa dola tu na veimata ni yalo yadua, na veinanuma kece ga, na veikaukauwa kece ga me na ciqoma na nomuni vosa. Kau tani na cakacaka ni vu ni ca, sa dau butakoca na veika vinaka me baleti keimami, vakarautaki na kena qele dina. Me vuavuai, me na drau eso, ka 60 eso, ka 30 eso. Vakavinavinaka saka tale vei kemuni Jiova na noqu Kalou, ena yaca i Jisu na isoro kei vakabula.